धुइ ल्हानान ल्हानान तसी जिन्बा मुला। जम्मादा खम्बा ज्याबान मुस्युला। मुला, प्रभुला अनुग्रहसे, प्रभुला प्रेमसे। प्रभुला अनुग्रह, प्रभुला मोलमसे य्हाङ जम्मान ज्याबान मुला। दुःखला धुइरी य्हाङ ताङ्सी ताङ्सी परमेश्वरला महिमा लबारी तिनी य्हाङ चुरी दोःसीनोन दुख मुला। य्हाङ बेनादान येशूला छानरी जयमसीह फ्याफुल्ला। दारेम य्हाङ चुरी वाइ कि तिगै बचन कि पोसी य्हाङ सुरु लइ य्हाङला तिनीला तामाङ संगति। अनि य्हाङला चुरी फेसबुक लाइभ ग्यामनोन सुरु तबान मुला। ओह्रङ्सी य्हाङला जुन संगति चुरी विभिन्न ग्लाग्यामसे फेप्कास्युबा जम्मान तामाङ ज्योज्यो आले नाना आङागदे, विशेष पास्टर अगुवागदे, अनि प्रभुला कोलागदे जम्मादान परमेश्वर मोलम दोन्छ्युगै। अनि जति पनि त्यसरी फेसबुक लाइभ ग्यामसे च्यास्युबा जुन ख्रीष्ट विश्वास लबा, विश्वास आलबा बेनादान तिनीला य्हाङला चु तामाङ सेवारी स्वागत मुला, ह्राङनीदा डेन्बा मुला। परमेश्वरसे जम्मादा मोलम दोन्छ्युगै। अनि परमेश्वरला अनुग्रह, परमेश्वरला शान्ति, सुख, आनन्द ह्राङनीला गुङरी तस्युगै। अनि विशेषलाई चु य्हाङला नेपाली जा दादी मुन्ना चु 7:45 लगभग तैसी नुङला। चु आराम लसी प्रभुला वचन सानमा धुइ हिन्ना, विश्राम। दारेम चु अर्को ग्लारी जसो क्यानाडा अनि चु युएसए बाहिर बाहिर च्याइसम स्योला धुइ मुला। चु धुइरी य्हाङ परमेश्वरदा मोइगोला बारी परमेश्वरसे चुह्रङ्बा वातावरण सोमुला कि अनि कोइ ग्लारी सिम्बा धुइरी कोइ ग्लारी आराधना लबा परमेश्वरले बडो गजबला चु संसार स्य्हेङस्युबा मुला। दारेम य्हाङ चु धुइरी य्हाङ तिनीला सेवादा सुरु लइ, वाइ कि गोसी य्हाङला वाइ गोबा लागिरी य्हाङला कोलकातादा ङाइ चु समय दोन्ना। अनि डेभिड अमिर य्हाङला चुरी कोलकाता मुला। ह्राङनीसे वाइ गोस्युगो। 26 नम्बरला तामाङ भजन। फेबगाउँ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला वाइ गोबारी। फेबगाउँ जम्‍मान नाना आङा येशूला वाइ गोबारी। फेबगाउँ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले प्रभुला महिमा लबारी। फेबगाउँ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमा लबारी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे दुख नापिन्‍जी। पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे दुख नापिन्‍जी। पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा धुर्सारी ल्‍हु पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा धुर्सारी ल्‍हु पिन्‍जी। पापला शक्तिदा ढादासी सिबाग्‍याम येशू सोस्‍युजी। पापला शक्तिदा ढादासी सिबाग्‍याम येशू सोस्‍युजी। फेबगाउँ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला वाइ गोबारी। फेबगाउँ जम्‍मान नाना आङा येशूला वाइ गोबारी। फेबगाउँ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले प्रभुला महिमा लबारी। फेबगाउँ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमा लबारी। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, बेनाना ढिक्‍सी रेगे य्‍हाङ पापग्‍याम थार्ना लबारी। ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, बेनाना ढिक्‍सी रेगे य्‍हाङ पापग्‍याम थार्ना लबारी। ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। फेबगाउँ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, झरझरी फेबगे भेनान छ्‌याम। फेबगाउँ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, झरझरी फेबगे भेनान छ्‌याम। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। फेबगौ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला वाइको बारी। फेबगौ जम्‍मान नाना आङा येशूला वाइको बारी। फेबगौ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले प्रभुला महिमाला बारी। फेबगौ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमाला बारी। हालेलुया। हालेलुया। परमेश्वरदा महिमा तगै, य्हाङला गुङरी परमेश्वरला महिमा लागि य्हाङसे वाइ गोसी जिन्मुला। दारेम तिनीला य्हाङला चु तामाङ जुम संगतिदा परमेश्वरला छ्यारी अनि परमेश्वरला आत्माला ह्रो य्हाङ रिगे। अनि चु धुइरी य्हाङ प्रार्थना लइ, चुरी हेटौडाग्यामसे पास्टर जित बहादुर तामाङ, य्हाङला सेवादा ह्राङसे प्रार्थना लस्युगो। अनि सुरुला प्रार्थना स्य्हङ्स्युगो भिबा ङाला अनुरोध मुला। पास्टर जित बहादुर मुस्युला। सुरुको प्रार्थना हाम्रो पास्टर जित बहादुर, उहाँ चितवनबाट हुनुहुन्छ। उहाँलाई म यो समय दिनेछु। उहाँले सुरुको प्रार्थना गर्नुहुनेछ र आजको सेवालाई परमेश्वरको हातमा समर्पण गर्नेछौँ। हुन्छ, हजुरले प्रार्थना गरिदिनुहोस्। परमेश्वर पिता, हामी तपाईँ प्रभुलाई एकदमै धन्यवाद। फेरि पनि प्रभु, तपाईँले आज यो हप्ता हामीलाई यो आनन्द संगतिमा सहभागी हुनलाई यो मनहरू दिनुभयो, यो समयहरू दिनुभयो। प्रभु, हामी तपाईँलाई यो समयको लागि विशेष गरेर धन्यवाद भन्न चाहन्छौँ। प्रभु, आज जति पनि तपाईँका आफ्नो छोराछोरीहरू विभिन्न ठाउँहरूबाट, विभिन्न राष्ट्रबाट यो एउटा साँच्चै नै जुममा यसरी सहभागी भएर तपाईँको महिमा गर्ने यो समयहरू तपाईँले दिनुभएको लागि हामी तपाईँलाई धन्यवाद भन्न चाहन्छौँ। खास प्रभु, यसरी तपाईँको महिमा गर्न पाउँदा हामी तपाईँ प्रभुलाई धेरै धेरै धन्यवाद दिँदछौँ। आजको यो सेवालाई हामी तपाईँको हातमा राख्छौँ। आजको यो समय तपाईँ परमेश्वरको आत्माको शक्तिमा प्रभु यो सेवालाई गर्नलाई तपाईँ प्रभुले सहायता गर्नुहोस्। सञ्चालन गर्ने ठाउँहरूबाट हामी यहाँ सहभागी भएका छौँ। प्रभु, अन्तसम्म तपाईँको आत्माले अगुवाई गरिदिनुहोस्। धन्यवाद। अगुवाई माग्छौँ येशू प्रभुको नाउँमा। जय मसीह। दोसी ह्राङनीकादे अनुरोध आला, ह्राङनी जा माइक त जमाल दारे म्युट लस्युगो लौ। तपाईँहरूको माइक म्युट गर्नुपर्ने हुन्छ। यहाँ सरोज वाइबा सर हो कि म्याम हुनुहुन्छ, तपाईँको पनि म्युट गर्नुहोस् है। अनि ह्राङनीला माइक म्युट आला भिसम चुबडे सोर्तिका नाथे मला। य्‍हाङ दारेम सुरुला य्‍हाङला वाइ गोबारी य्‍हाङला आले कोलकाता ङाइ चु दुई सुई समय दोना दोसिन परमेश्वरला आराधना लबारी य्‍हाङला अझै ल्‍हानान तामाङ वाइकादे गोसी य्‍हाङला परमेश्वर आबादा थिगे। अनि प्रभुला जय जयकार लाइ। नाम परमेश्वर आबादा मुइ खुलगे। भजन नम्बर 7। पापसे मिङाला सिम क्राबा ह्राङला नाङामरी ङा खबा। ओ पापसे मिङाला सिम क्राबा ह्राङला नाङामरी ङा खबा। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। ए प्रभु ह्राङला नाङामरी थान्सी पिनागो। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। ए प्रभु ह्राङला नाङामरी थान्सी पिनागो। चुलुइला जम्‍मान ग्‍यालामरी ह्राङसे ङादा रोपिन्‍गो। ओ चुलुइला जम्‍मान ग्‍यालामरी ह्राङसे ङादा रोपिन्‍गो। चु ङाला ल्‍हुइरी भङ पिन्‍गो। ह्राङ देन छ्याम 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 ब्राबुङ्गो। चु ङाला ल्‍हुइरी भङ पिन्‍गो। ह्राङदेन छ्याम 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 ब्राबुङ्गो। पापसे मी ङाला सेम क्राबा। ह्राङला ङामरी ङा खाबा। पापसे मी ङाला सेम क्राबा। ह्राङला ङामरी ङा खाबा। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। ए प्रभु, ह्राङला ङामरी थान्‍सी पिनागो। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। ए प्रभु, ह्राङला ङामरी थान्‍सी पिनागो। थेला सेमसे मानबा ह्राङ, ह्राङलान तालसे ब्राबुङ्गो। ओ थेला सेमसे मानबा ह्राङ, ह्राङलान तालसे ब्राबुङ्गो। चु ङाला जम्‍मान गेताङ ल्‍हानान मोलम मोलम चुन्‍चुगो। पापसे मी ङाला सेम क्राबा। ह्राङलान ङामरी ङा खाबा। पापसे मी ङाला सेम क्राबा। ह्राङलान ङामरी ङा खाबा। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। ए प्रभु, ह्राङलान ङामरी थान्‍सी पिनागो। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। ए प्रभु, ह्राङलान ङामरी थान्‍सी पिनागो। ए प्रभु, ह्राङलान ङामरी थान्‍सी पिनागो। हालेलुया। चु वाइग्‍याम परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। अनि चु धुइरी दाम धारेम य्‍हाङ अर्गुइ भजन कोसी नाम परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे। 114 नम्बरला भजन कोसी नाम परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे। दोगो य्‍हाङ कोइ, 114 नम्बरला भजन। तिनी तिनी वीणा नंगारा वीणा नीलुला तिलै बरारे। ओ तिनी तिनी वीणा नंगारा वीणा नीलुला तिलै बरारे। तिबारी आखम निदो बखेरिन खालै दान था। दिन खालैदान थारे। सनगोले जो जो आले, सनगोले नानाङा, सनगोले जो जो आले, सनगोले नानाङा। बसन प्रभुला छार जुनी थरबाला ग्यालम येशू रिमुला। छार जुनी थरबाला ग्यालम येशू रिमुला। चु ल्‍हुइरी मुबा धुइरीन य्‍हाङसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लइ। ओ चु ल्‍हुइरी मुबा धुइरीन य्‍हाङसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लइ। अशान्‍तिला रिमठिम ख्‍लासी शान्‍तिला नाङसल ल्‍हुङ्नालै। अशान्‍तिला रिमठिम ख्‍लासी शान्‍तिला नाङसल ल्‍हुङ्नालै। सनगोले छ्‌यो छ्‌यो आले, सनगोले नानाङा, सनगोले छ्‌यो छ्‌यो आले, सनगोले नानाङा। बचन प्रभुला छार जुनी थरबाला ग्यालम येशू रिमुला। छार जुनी थरबाला ग्यालम येशू रिमुला। चु ल्‍हुइरी जातिन दुखन तासै येशूरी सुखन सुख मुला। ओ चु ल्‍हुइरी जातिन दुखन तासै येशूरी सुखन सुख मुला। चु ल्‍हुइ फेसी निदोबा धुइरी स्‍वर्ग स्‍वर्गरी याङला धिम्‍मुला। चुले फेसी निदोबा धुइरी स्‍वर्गरी याङला धिम्‍मुला। सानो गोले ज्‍योज्‍यो आले, सानो गोले नाना आङा, सानो गोले ज्‍योज्‍यो आले, सानो गोले नाना आङा, बचन प्रभुला। चर जुनी थरबला ग्‍यालाम येशूरी मुला। चर जुनी थरबला ग्‍यालाम येशूरी मुला। तिनी तिनी दिना नंगर बिहिना, बिलुला तिलै बरारे। ओ तिनी तिनी दिना नंगर बिहिना, बिलुला तिलै बरारे। बिबरी आखम निदो बथेदिन खालैदन थारे। बिबरी आखम निदो बथेदिन खालैदन थारे। सानो गोले ज्‍योज्‍यो आले, सानो गोले नाना आङा, सानो गोले ज्‍योज्‍यो आले, सानो गोले नाना आङा, बचन प्रभुला। चर जुनी थरबला ग्‍यालाम येशूरी मुला। चर जुनी थरबला ग्‍यालाम येशूरी मुला। हो, चर जुनी थरबला ग्‍यालाम येशूरी मुला। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। साँच्‍चिन छार जुनी थारबाला ग्‍यालाम चा येशूरी जे खेन्‍मुला। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। चु वाइग्‍याम दारेम य्‍हाङ अर्को भजन कोसी नाम परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे। भजन नम्बर 85 नम्बरला भजन कोसी नाम परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे। डम्फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोःला। ओ डम्फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। सैलुङ लाला न्‍ही न्‍हङरी दाफे चरीसे स्‍यामाराङ। ओ सैलुङ लाला न्‍ही न्‍हङरी दाफे चरीसे स्‍यामाराङ। प्रभुला महिमा लाबारी ङादै स्‍याबारार खम। प्रभुला महिमा लाबारी ङादै स्‍याबारार खम। तुर्सेला माबारी न्‍हङरी कोइली चरीसे गोमाराङ। तुर्सेला माबारी न्‍हङरी कोइली चरीसे गोमाराङ। प्रभुला जय जय लाबारी ङादै वाइ गोबारार खम। प्रभुला जय जय लाबारी ङादै वाइ गोबारार खम। डम्फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोःला। ओ डम्फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी रेगे जम्‍मान छ्‌याम। ओ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी रेगे जम्‍मान छ्‌याम। प्रभुला जय जय लाबारी ङादै स्‍याइले जम्‍मान छ्‌याम। प्रभुला जय जय लाबारी कोइले स्‍याइ जम्‍मान छ्‌याम। चु होइ जम्‍बुलिङरी मी येशून हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। चु होइ जम्‍बुलिङरी मी येशून हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। येशूरी विश्‍वास लसा मी जम्‍मान तला स्‍वर्गरी छ्‌याम। येशूरी विश्‍वास लसा मी जम्‍मान ताल स्‍वर्गरी छ्‌याम। दम्‍फु राप्‍सी व्‍हाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ओ दम्‍फु राप्‍सी व्‍हाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा भतोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा भतोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा भतोःला। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। चु व्‍हाइग्‍याम, दारेम चु धुइरी चा ङाइ ह्राङनीदा याखारी धम्‍बारी समय पिन्‍ना। चु धुइरी चा ह्राङनीसे याखारी गिक व्‍हाइ, भजन धम्‍खम सेला मुला। हजुर। तला य्‍हाङ 27 नम्‍बरला भजन गोसी नाम परमेश्‍वर आबादा महिमा फुल्‍गे। तला य्‍हाङ गोसेला मुला। सानो गोले ज्‍योज्‍यो आले सानो गोले, येशूला वचन सानो गोले, परमेश्‍वरला छु माया, जम्‍मासे सेम नाङनी थान गोले। परमेश्‍वरला छु माया, जम्‍मासे सेम नाङनी थान गोले। म्‍हियुला पापदा भ्‍याङ्बारी कलबरी गङरी सिपिन्‍जी। पापसे प्‍लिङ्बा म्‍हियुलुरा गाते ज्‍यना माया लपिन्‍जी। ओ म्‍हियुला पापदा भ्‍याङ्बारी कलबरी गङरी सिपिन्‍जी। पापसे प्‍लिङ्बा म्‍हियुलुदा गाते ज्‍यना माया लपिन्‍जी। येशूला ज्‍यबा चु वचन जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी फेबगजी प्रभु मी छु य्‍हुलरी जम्‍मा त स्‍वर्गरी भोरबारी। फेबगजी प्रभु मी छु य्‍हुलरी जम्‍मा त स्‍वर्गरी भोरबारी। जम्‍बुलिङला दुङालरी कोल्‍सी आच्‍यु ज्‍योज्‍यो आले सुख शान्‍ति याङ्बारी येशू प्रभुरी फेबगौले। ओ जम्‍बुलिङला दुङालरी कोल्‍सी आच्‍यु ज्‍योज्‍यो आले सुख शान्‍ति याङ्बारी येशू प्रभुरी फेबगौले। सेमला दुङाल सल्‍मादा येशू प्रभुरी बाँसी खउ। सेमला दुङाल सल्‍बारी येशू प्रभुरी विश्‍वास लउ। सेमला दुङाल सल्‍बारी येशू प्रभुरी विश्‍वास लउ। दम्‍फुला गेरो स्‍युबाला येशूरी एला पाप सुमाला। एला पाप साप सुमाबारी येशूरी विश्‍वास लउ। ओ जम्‍फुला गेरो स्‍युबाला येशूरी एला पाप सुमाला। एला पाप साप सुमाबारी येशूरी विश्‍वास लतोःला। जम्‍बुलिङला धोबो धोबोरी यला यला पिन्‍बा येशू चीम। स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी भोर्बारी सत्‍यला ग्‍यालाम येशून चीम। स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी भोर्बारी ग्‍यालाम येशून चीम। सानो गोले ज्‍योज्‍यो आले सानो गोले, येशूला वचन सानो गोले, परमेश्‍वरला छु माया जम्‍मासे सेम नाङनी थानो गोले। परमेश्‍वरला छु माया जम्‍मासे सेम नाङनी थानो गोले। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। चु व्‍हाइ ग्‍यालामे परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। दारेम दोगाउ चु धुइरी चा य्‍हाङ परमेश्‍वरदा आराधना फुल्‍गे। अनि चु समय चा य्‍हाङ आराधनारी नि। अनि ह्राङनी जुन जुन स्थानरी मुला, जुन जुन ग्‍यालामग्‍याम मुला, अनि ह्राङनी, अनि थेनोन ग्‍यालामग्‍याम परमेश्‍वर आबादा चा मोइगो फुल्‍खम्‍ला। अनि चु धुइरी चा य्‍हाङ परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला परमेश्‍वर चा महिमाला योग्‍यला परमेश्‍वर मुला। हालेलुया। य्‍हाङला परमेश्‍वर चा जम्‍मान जम्‍बुलिङदा सृष्‍टि लबा गिकचेन परमेश्‍वर हिन्‍ना। अनि जम्‍मान जम्‍बुलिङथोरी शासन लबा परमेश्‍वर चा य्‍हाङला परमेश्‍वर हिन्‍ना। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा महिमा अनि प्रशंसा तगै। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चु समय अनि चु घडी य्‍हाङदा दोन्‍मुला। परमेश्‍वर आबासे, परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍बारी। हालेलुया। थेतसिनाम य्‍हाङ परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे चु धुइरी। अनि य्‍हाङ जुन जुन स्थानग्‍याम मुला, थेनोन ह्राङनी राप्‍सी परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍खम्‍ला, पुइ जुसी परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍बारी खम्‍ला। है, परमेश्‍वर आबादा य्‍हाङ चु धुइरी चा मोइगो फुल्‍गे। चु धुइरी तिगै भजन अनि कोरस कोसीनाम परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे। हालेलुया। चु धुइरी चा य्‍हाङ 4 नम्‍बरला भजन कोसीनाम परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे। य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे। हालेलुया। अनि चु धुइरी चा ह्राङनीला सेम ठ्वाङ्सीनाम सेमला आराधना चा परमेश्‍वर आबादा फुल्‍गे। हालेलुया। सेमला आराधना चा परमेश्‍वर आबादा फुल्‍गे। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरसे चा सेमला आराधना म्‍हाइमुला। हालेलुया। थेतसिनाम य्‍हाङसे सेमला आराधना चा परमेश्‍वरदा फुल्‍गे। हालेलुया। हालेलुया। तोगो चु धुइरी य्‍हाङ 4 नम्‍बरला भजन कोसीनाम परमेश्‍वरदा मोइगो फुल्‍गे। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। कलवरी गङरी फेप्‍सी नाम सिबिन्‍जी पापीला लागि। कलवरी गङरी फेप्‍सी नाम सिबिन्‍जी पापीला लागि। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला छानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला छानारी। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। फेप्‍गजी दोःसी सोदासी छार जुनी पिन्‍बाला लागि। ओ प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। फेप्‍गजी दोःसी सोदासी छार जुनी पिन्‍बाला लागि। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला छानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला छानारी। जय जय तागै येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। पवित्र ह्राङला आत्मासे मोला मङनदा पिन्‍बारी। ओ जय जय तागै येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। पवित्र ह्राङला आत्मासे मोला मङनदा पिन्‍बारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला छानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला छानारी। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। कलवरी गङरी फेप्‍सी नाम सिबिन्‍जी पापीला लागि। कलवरी गङरी फेप्‍सी नाम सिबिन्‍जी पापीला लागि। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला छानारी। आ, हालेलुया। नारी। तोगो य्‍हाङ परमेश्‍वर आबादा चु धुइरी अनि मोइगो फुल्‍गे। हालेलुया, परमेश्‍वर आबा ह्राङदा महिमा तगै। अनि ह्राङदा प्रशंसा तगै। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वर आबा ह्राङसे दोःसीनोन चु धुइ अनि चु समय अनि ह्राङला ओन्‍छाङरी आबारी ह्राङसे ङन्‍दा दोन्‍स्‍यु मुला परमेश्‍वर आबा। ह्राङदा महिमा तगै अनि ह्राङदा प्रशंसा तगै। तिग्‍दा भिसम ह्राङ महिमाला योग्‍यला मुला परमेश्‍वर आबा। ह्राङला छन्‍दा ङन्‍से थिला परमेश्‍वर आबा। ह्राङदा महिमा तगै परमेश्‍वर आबा। हालेलुया। आबा ह्राङदा महिमा तगै। आबा ह्राङदा महिमा तगै। आबा ह्राङदा महिमा तगै। अनि चु धुइरी एन चु समय एन चु घडी य्‍हाङ परमेश्‍वर आबा ह्राङला छान्‍दा थिला। तिग्‍दा भिसम ह्राङ गिक चे परमेश्‍वर हिन्‍ना आबा। य्‍हाङदा वास्‍ता लबा परमेश्‍वर आबा। आबा ह्राङदा महिमा तगै। तिग्‍दा भिसम ह्राङ महिमाला योग्‍यला मुला आबा। अनि ह्राङसे मिरिदा सोस्‍युजी, सेङ्स्‍युजी आबा। ह्राङला महिमाला लागिरी आबा। तिनी ह्राङदा महिमा फुल्‍ला आबा। य्‍हाङला चु सेमहेन्‍से आराधना फुल्‍ला। तिग्‍दा भिसम ह्राङ आराधनाला योग्‍यला मुला आबा। जस्तोन दुःख नादोसै धन्दा सुर्दा ङाइयाला। जम्‍मानसे ङादा ख्‍लासैनोन येशू एदा ङाइयाख्‍ला। ओ, जस्तोन दुःख नादोसै धन्दा सुर्दा ङाइयाला। जम्‍मासे ङादा ख्‍लासैनोन येशू एदा ङाइयाख्‍ला। येशून सुङ्बा बचनदा चु सेमरी थुम ढन्‍सी, येशून सुङ्बा बचनदा चु सेमरी थुम ढन्‍सी, एला मायारी ताङ्सी ङाचिला एदा भ्रान्‍तासी, एला मायारी ताङ्सी ङा चिला एदा भ्रान्‍तासी। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढन्‍तासी। ओ, भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, येसे लबा कबुल ढन्‍तासी। लाबा सङ्गुल खासैनोन, लाबा सङ्गुल खासैनोन, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासी, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासी। ओ आबा, जस्तोन दुःख तसैनोन आबा, अनि लाबा सङ्कुल खसैनोन परमेश्‍वर आबा, ङनी ह्राङदा भ्रान्‍सी चिमुला आबा, ह्राङ धोखास्‍युगो। य्‍हाङला चु ल्‍हुइरी, य्‍हाङला चु सेमनङरी ह्राङ धोखास्‍युगो आबा। ओ आबा। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खानदेन घ्‍युरो भ्रासैनोन, पापसे प्‍लिङ्बा चु ल्‍हुइरी पुजुसे ङादा दोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खानदेन घ्‍युरो भ्रासैनोन, पापसे प्‍लिङ्बा चु ल्‍हुइरी पुजुसे ङादा दोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लतासी। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लतासी। विश्‍वासी यङ मातना नाचिला एदा ग्‍याम च्‍यासी। विश्‍वासी यङ यङ मातना आबा ह्राङदा महिमा तगै। ङनी ह्राङदा भ्रान्‍सी चिमुला आबा। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खानदेन ग्‍युरो भ्रसैनोन आबा। अनि पापसे प्‍लिङ्बा चु ल्‍हुइरी पुजुसे ङादा ब्‍लोसैनोन आबा। ङा ह्राङदा भ्रान्‍सी चिमुला आबा। ङा ह्राङदा भ्रान्‍सी चिमुला आबा। तिग्‍दा भिसम ह्राङसे ङादा माया लसी आबा। य्‍हाङला चु ल्‍हुइदा ह्राङसे माया लसी आबा। ओ, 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 ला, ला, ला। ओ, ला, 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 ला। अब ह्राङदा महिमा तगै। प्रेम लस्‍युजी। ओ, ला, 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 ला। आबा ह्राङदा महिमा तगै। ङाला शून्यताला जीवनदा ह्राङसे माया लस्‍युजी आबा। ह्राङला थे दयामायासे ङन्‍दा प्‍लिङ्‌स्‍युजी आबा। आबा ह्राङदा महिमा तगै। ह्राङ चा महिमाला योग्‍यला मुला आबा। ङन्‍ना चु सेमहेन्‍से ह्राङदा आराधना फुल्‍ला परमेश्‍वर आबा। अनि ह्राङदा चाहिँ य्‍हाङसे जम्‍मान भन्‍दा तोर थीबा मुला आबा। ह्राङला छान्‍दा जम्‍मान भन्‍दा तोर थीबाला मुला आबा। तिग्‍दा भिसम ह्राङ आराधनाला योग्‍यला मुला आबा। ह्राङला थे जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन मिन चा तोर जम्‍मान भन्‍दा तोर थीबाला योग्‍यला मुला आबा। आबा ह्राङदा महिमा, महिमा, महिमा तगै येशू ह्राङदा, महिमा तगै येशू ह्राङदा महिमा। आबा ह्राङदा महिमा तगै। य्‍हाङला सेमला ताम घोस्‍युबा आबा ह्राङदा महिमा तगै। य्‍हाङदा वास्‍ता लस्‍युबा आबा। आबा ह्राङदा महिमा तगै। ह्राङला छान्‍दा ङन्‍से थीला आबा। ह्राङला छान्‍दा जय जयकार फुल्‍ला आबा। आबा ह्राङदा महिमा तगै। ह्राङदा महिमा तगै आबा। ह्राङला छोन्‍बो उपस्थिति य्‍हाङला गुङरी थान्‍स्‍यु आबा। य्‍हाङसे सेमला आराधना चा ह्राङदा फुल्‍मुला आबा। य्‍हाङदेन छ्‌याम अर्गु तिगै आरे आबा फुल्‍बारी। केवल य्‍हाङला सेमला आराधना चा ह्राङदा फुल्‍ला आबा। चु सेमला आराधना चा ह्राङसे किन्‍स्‍यु आबा। ङनी जुन जुन स्थानग्‍याम मुला आबा, थेनोन स्थानग्‍याम, ङनी जुन अवस्थारी मुला आबा, थेनोन अवस्थाग्‍याम परमेश्‍वर आबा ह्राङला छान्‍दा ङन्‍से थीमुला आबा। ह्राङदा महिमा तगै। य्‍हाङला परमेश्‍वर आबा, जम्‍मान स्‍हे सृष्‍टि लबा आबा ह्राङदा महिमा तगै। दाऊदसे आराधना फुल्‍जी आबा ह्राङदा। दाऊदसे ह्रङ्‌बान आराधना परमेश्‍वर तिनी ङनी ह्राङदा फुल्‍ला आबा। तगै येशू ह्राङदा महिमा। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। गा येशू ह्राङदा महिमा। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चु ङाला सेम न्‍हङरी। म्‍लेसेला आरे व येशूला ते बचन चु ङाला जिन्दगीरी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। तगै येशू ह्राङदा महिमा। आबामसे ङादा मायान आलसै, ज्‍योज्‍योसे ङादा दोषीन आच्‍यासै। आबामसे ङादा मायान आलसै, ज्‍योज्‍योसे ङादा दोषीन आच्‍यासै। तिलै दुङल आरे ङादा, तिलै दुङल आरे ङादा, परमेश्‍वरला मोलमसे छोला ङादा। परमेश्‍वरला मोलमसे छोला ङादा। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। तगै येशू ह्राङदा महिमा। प्रशंसा तगै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी फेबगा जी दोषी सोदासी, छार जुनी पिन्‍बाला लागिरी। ओ प्रशंसा तगै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी फेबगा जी दोषी सोदासी, छार जुनी पिन्‍बाला लागिरी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नाछानारी। तुझेसे मुला येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। तुझेसे मुला येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेबुसीनम, सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेबुसीनम, सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नाछानारी। आबा ह्राङदा महिमा तगै, ह्राङदा थुजेछे तगै, ह्राङदा महिमा अनि ह्राङदा जय जय तगै आबा। चु धुइरीएन चु समय य्‍हाङसे आराधना फुल्‍जी आबा, ह्राङदा महिमा तगै। ह्राङला छन्‍दा य्‍हाङसे जम्‍मान भन्‍दा तोर थीजी आबा, ह्राङदा महिमा तगै, ह्राङदा प्रशंसा, जय जयकार सदा सर्वदा तगै आबा। य्‍हाङला चु ल्‍हुइ मुतेधोना आबा अनि ह्राङदा महिमा फुल्‍ला, अनि ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला परमेश्‍वर आबा। य्‍हाङला चु ल्‍हुइग्‍याम फुल्‍बा चु सेमला आराधना, चु तिङ न्‍हङला आराधनाग्‍याम परमेश्‍वर आबा ह्राङदा महिमा तगै, ह्राङदा प्रशंसा तगै, ह्राङदा जय जयकार तगै। जम्‍मान भन्‍दा य्‍हाङ ते ह्राङला मिन्‍दा चा जम्‍मान भन्‍दा तोर स्थानरी चा य्‍हाङसे थान्‍मुला आबा। ह्राङदा महिमा तगै, ह्राङदा प्रशंसा तगै, ह्राङला छोन्‍बो उपस्थिति य्‍हाङला गुङरी तस्‍युसे आबा, ह्राङदा महिमा तगै। अनि परमेश्‍वर आबा य्‍हाङला सेम न्‍हङरी ह्राङ धोखा स्‍युसे आबा, ह्राङदा महिमा तगै। य्‍हाङसे फुल्‍बा आराधनाग्‍याम ह्राङदा सदा सर्वदा महिमा तगै आबा। अनि ह्राङदा चा जैलेन आराधना अनि महिमा सदा सर्वदा ह्राङदा तगै आबा। ह्राङदा महिमा प्रशंसा तगै आबा, ह्राङदा महिमा, महिमा तगै, महिमा। जम्‍मान भन्दा तोर थिबाला योग्यला चा ह्राङ गिक जे परमेश्‍वर हिन्‍ना आबा। अनि ह्राङला छन्‍दा चाहिँ य्‍हाङसे चु धुइरी अनि चु समयरी जम्‍मान भन्दा तोर थिबाला मुला। जम्‍मान भन्दा तोर थिबा मुला आबा, ह्राङदा महिमा तगै। य्‍हाङसे चु सेम न्‍हङला आराधना चा ह्राङदा फुल्‍मुला। आबा ह्राङदा महिमा तगै। ह्राङदा प्रशंसा तगै। धन्‍यवाद आबा, धन्‍यवाद। धन्‍यवाद आबा, ह्राङदा थुजेसे तगै। थुजेसे फुल्‍ला अनि य्‍हाङ चु सेमहेन्से आराधना ह्राङदा फुल्‍जी आबा। चु आराधनारी ह्राङ राज लस्‍युगा आबा। चु आराधनाग्‍याम चा ह्राङला थे छन्‍दा तोर थिबाला मुला। ह्राङदा महिमा तगै। ह्राङदा प्रशंसा, आराधना, जय जयकार सदा सर्वदा तगै। जम्‍मान भन्दा घ्रेन य्‍हाङला परमेश्‍वरला छानरी। आमेन। आमेन। धन्यवाद। हालेलुया। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। जय मसीह दोषी नोन। हालेलुया। प्रभुदा प्रशंसा, प्रभुला आराधना, प्रभुला जय जयकार य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी लजी। परमेश्‍वर आपदा मोइको तगै, परमेश्‍वर आपदा प्रशंसा जय जयकार तगै। साँच्‍चिन फेप्‍खबान मुला, परमेश्‍वरदा मोइको तगै, परमेश्‍वरसे जम्‍मादा मोलम दोन स्‍युगै। अनि साँच्‍चिन तिनीला चु सेवा, चु संगतिरी परमेश्‍वरला देन उपस्थिति मुला, पवित्र आत्‍माला उपस्थिति मुला। परमेश्‍वरला आत्‍मा य्‍हाङ विभिन्न ग्‍लारी ठ्याम्‍सी चिबा जम्‍मान तामाङ ज्‍योज्‍याले नाना आङागदेदा ग्‍ला गिकरी बाबा चौधारी चु तामाङ सेवा, तामाङ संगति हिन्‍ना। हालेलुया। अनि थेला लागिरी य्‍हाङ जम्‍मान तयार तसी, अनि तेला सेवारी सहभागी तमुला, जम्‍मादा ढेन्‍बा मुला। चु धुइरी य्‍हाङसे छार छारगदेदा स्वागत भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङ दारे परमेश्‍वरला बचनग्‍याम सान्‍गे। अनि परमेश्‍वरला बचन तिनी सान्‍बारी य्‍हाङ तयार तबान मुला। चु धुइरी ङाइ बचन सान्‍बा भन्‍दा ङाच्‍छा, बचन य्‍हाङसे थेःबा भन्‍दा ङाच्‍छा प्रार्थना लइ। अनि चु प्रार्थना लागिर चा य्‍हाङला चुरी सिक्किमग्‍याम मुला य्‍हाङला चुरी। अनि सर यहाँ हुनुहुन्छ कि हुनुहुन्न? यहाँ हुनुहुन्छ? हामी यो समयमा परमेश्वरको जिउँदो वचनहरू सुन्नेछौँ। वचनको लागि प्रार्थना गर्न लागि सिक्किमबाट, अस्ति उहाँले भन्दै हुनुहुन्थ्यो, सिक्किमबाट हुनुहुन्छ हाम्रो तिमोथी छेत्रीज्यू। हजुर सुन्दै हुनुहुन्छ? हजुर सर, सुन्दैछु। सुन्दैछु हजुर। हेलो। सुन्दैछु हजुर। हेलो, हजुरले वचनको लागि हजुरले प्रार्थना गरिदिनुहोस्। तपाईँ सिक्किमबाट हुनुहुन्छ होइन? हजुर, म सिक्किमबाट हो हजुर। प्रार्थना गरौँ है। एकदम खुसी लाग्छ, तपाईँ एकदम निरन्तर हाम्रो सेवामा जोड्नु भएको छ। तपाईँले प्रार्थना साथ हाम्रो सङ्गतिमा सहभागी हुनुभएकोमा धेरै ताङ्सी गरेको छ है। हालेलुया। धेरै खुसी भएको छ। हुन्छ, तपाईँले, हजुरले वचनको लागि प्रार्थना गरिदिनुहोस् न। हुन्छ। दयालु स्वर्गीय पिता अब्बा परमेश्वर, हामी तपाईँलाई धन्यवाद दिँदछौँ। विशेष गरेर इन्टरनेसनल तामाङ स्पिकिङ मिनिस्ट्रीमा भएका तपाईँका प्रियजनहरूको लागि धन्यवाद, जसले यसरी अन्तर्राष्ट्रिय यो कार्यक्रम यसरी आयोजना गरिकन विभिन्न जग्गा जग्गामा भएका तामाङ समुदायहरूलाई विशेष गरेर तपाईँमा समेट्नको लागि आफ्नै मौलिक भाषामा, आफ्नै मौलिक पारामा परमप्रभु, आफ्नो मौलिक बाजागाजाको साथमा, आत्मा र सत्यतामा तपाईँलाई पुज्ने कुराहरू यसरी उहाँहरूले अगाडि बढाइराख्नु भएको छ। पिता, तपाईँलाई धन्यवाद, यो कार्यक्रमको निम्ति तपाईँलाई धन्यवाद। मलाई पनि यसमा सहभागी हुन समय दिनुभएको छ, त्यसको लागि धन्यवाद। विशेष गरेर आजको यो सङ्गतिमा तपाईँको प्रिय दास जसले तपाईँको पवित्र वचन लिएर आउँदै हुनुहुन्छ, प्रभु, तपाईँको अभिषेकले अघिबाट नै तपाईँले भर्नुहोस्। यो झुन्डभित्र प्रभु, तपाईँले के बोल्न लाग्नु भएको छ, तपाईँको दासलाई तपाईँको दोब्बर अभिषेकको भागले यति बेला भरिदिनुहोस् परमेश्वर पिता। हामीहरू प्रार्थना गर्दछौँ अनि तपाईँको रहस्यमय कुराहरू तपाईँको दासमा तपाईँले खोलिदिनुहोस् प्रभु। तपाईँ बोल्नु चाहनुभएका कुराहरू खोलिदिनुहोस् भनेर हामी प्रार्थना गर्दछौँ परमेश्वर बाबा। धन्यवाद छ, यो माहौललाई, यो जुम फेलोसिपलाई, यो नेटलाई तपाईँको हातमा हामी ल्याउँदछौँ। कुनै डिस्टर्बेन्स हुनदेखि, शैतानको विघ्न बाधा परीक्षाहरू हुनदेखि सबैलाई बचाउनुहोस् परमेश्वर पिता। अनि जतिजना हामी सुन्नेहरू छौँ, परमेश्वर पिता, हरेकलाई तपाईँको वचनको प्रकाश हामीमा आउन सहायता गर्नुहोस् परमेश्वर पिता। अनि तपाईँको वचनको प्रकाशले ज्योति, वचनको अर्थले ज्योति चम्काउँदछ, तपाईँको वचनले भनेको छ प्रभु। हरेकमा वचनको अर्थले ज्योति चम्काउनुहोस्, हाम्रो जीवन शानदार बन्न सकोस् प्रभु। धन्यवाद, सबै कुराको लागि धन्यवाद, जीवित येशू मसीहको नाममा। आमेन। आमेन, आमेन, हालेलुया। धन्यवाद हाम्रो तिमोथी सरलाई, परमेश्वरले धेरै आशीर्वाद दिनुभएको होस्। एकदमै उत्साहको निम्ति उहाँ आउनुहुन्छ सधैँ नै। अनि धेरै धन्यवाद, वचनको लागि प्रार्थना गरिदिनुभएको लागि। हुन्छ, हामी यो समयमा आज परमेश्वरको जिउँदो वचन सुन्नेछौँ। हाम्रो बिचमा यहाँ पास्टर जोनाथन अर्थात् या ठुलो बाबु पाख्रिन हुनुहुन्छ। उहाँलाई हामी यो वचनको समय दिनेछु, अनि उहाँले यो समय लिन सक्नुहुन्छ। हुन्छ, उहाँलाई हामी स्वागत गर्नेछौँ ताली बजाएर। विशेष तसी पास्टर मदनदा धन्यवाद, अनि इन्टरनेसनल तामाङ स्पिकिङ टिमदा धन्यवाद। अनि प्रार्थना लसी पिन्बा, त्यो वचनला लागि प्रार्थना लसी पिन्बा य्‍हाङला सर तिमोथी धन ल्‍हानान ल्‍हानान धन्यवाद मुला। तिग्‍दा भिसम चा तामाङ ग्‍योइला चु संगतिरीन निरन्तर रूपरी सहभागिता स्‍युबा भिबा चा थाहा याङ्जी। परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद तगै। चु ङ्‍यासे, चुला नेपालला चा ङ्‍यासे हिन्‍ना, तर अमेरिकादेन, अमेरिका, क्यानाडाग्‍यामसेन प्रभुला झा झामेगदे चुरी संगतिरी सहभागिता स्‍युबजिम। थेबारीन लागिरी चा स्‍योर्दाजी। अनि य्‍हाङला चुरी नेपाल, इन्डिया, भुटान लागिरी चा ङ्‍यासे तजी है। चु ङ्‍यासे, चु बेला परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍बाला लागिरी, परमेश्‍वरला आवाज, परमेश्‍वरला काइ ङ्‌यान्‍बाला लागिरी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे चु मौका तोन्‍मुला। अनि परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान धन्‍यवाद तगै। अनि चुनी तिनी चा चु परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङसे चु पहिलो पत्रुस 1 अध्यायला 17 हेन्‍दे 20 धोना सिगे। अनि थेग्‍यामसे तिगै परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा तिनी तिग सुङ्गे लबजिम, तिग परमेश्‍वरसे य्‍हाङला जीवनग्‍यामसे तिग म्‍हाइबा चीम भिबा चा य्‍हाङ जकि मनन लइ। अनि पहिलो पत्रुस 1 अध्यायला 17 हेन्‍दे 20 धोना। ह्राङनीसे स्याप्‍जी तला। ह्राङनी चा यदि चु तामाङ ग्‍योइला बाइबल आरेसम नेपाली स्‍हीसे तला, नेपाली स्‍हीगो, ङाइ पढ्ती लाछु या। चुरी जोरङ लसी ब्रिबा मुला। खालैलान ली च्‍यासी आहिन, तर म्‍हिसे लबा गे अन्‍छार हिसाब लबा परमेश्‍वरदा एनीगदेसे आबा भिसी प्रार्थना लबासे लमा जम्‍बुलिङरी परदेशी दोसी चितेधोना एनीगदे परमेश्‍वर म्राङ्सी लोङ्‍गो। तिग्‍दा भिसम आखेम्‍हेमेहेन्‍से तेन्‍सी खबा गे आखेल्‍बा रिमठिमग्‍याम एनीगदेदा फेबाला लागिरी परमेश्‍वरसे गाते ल्‍हानान पापला सय फाजी भिबा ताम एनीगदेदा थानोन मुला। थे सय चा नाश तसी निबा मार मुइग्‍याम फाबा सय ह्रङ्‌बा आहिन, तर ग्‍लुसी ग्‍लुबारी आखम्‍बा ख्रीष्‍टला काग्‍याम एनीगदेला पापला सय फासी एनीगदेदा थार्ना लबा हिन्‍ना। ख्रीष्‍ट बलि पिन्‍बा तिगै दोषदेन दाग आरेबा ग्‍यु बोगो ह्रङ्‌बान दोजी। चुला लागिरी परमेश्‍वरसे ख्रीष्‍टदा जम्‍बुलिङ स्‍होबा भन्‍दा ङाच्‍छान धम्‍बा मुबा। तर चु लिच्‍छाला धुइरी एनीगदेला लागिरी ख्रीष्‍ट फेप्‍खजी। आमेन। य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा ङोसेबहेन्‍दे, छोम्‍बो परमेश्‍वरदा, साँचो परमेश्‍वरदा ङोसेबहेन्‍दे य्‍हाङला सेमरी प्रश्न गी हाबा मुला। अनि य्‍हाङसे थे विषयरी संघर्ष लसी हाबा मुला। थे चा तिग भिसम, चु जम्‍बुलिङरी सोबा धुइरी तिग लसी य्‍हाङ पापग्‍याम फेसी परमेश्‍वरदा सेम निबा जीवन सो हामला? चु जम्‍बुलिङरी सोबा धुइरी तिग लसी पापग्‍याम फेसी परमेश्‍वरदा सेम निबा जीवन सो हामला भिबा चा य्‍हाङसे य्‍हाङला सेमरी सदन हाबा मुला। य्‍हाङला सेमरी सदन हाबा ताम हिन्‍ना चु चा। अनि य्‍हाङसे संघर्ष लबा ताम हिन्‍ना कि चु जम्‍बुलिङरी सोबा धुइरी तिग लसी अथवा हरङ लसी य्‍हाङ पापग्‍याम फेसी परमेश्‍वरदा सेम निबा जीवन सो हामला। तिग लसी? हरङ लसी? अनि चु तिनीला खण्डरी चा तिनी य्‍हाङसे, ङाइ तोलो पढब लजी, ह्राङनीसे सिजी है। थे खण्डरी चा गोर सोम ताम य्‍हाङदा थेरी परमेश्‍वरसे धोन्‍बा मुला। गोर सोम ताम य्‍हाङसे ध्यान पिन्‍तोःला, गोर सोम तामरी य्‍हाङसे विचार लतोःला। गोर सोम तामदा य्‍हाङसे य्‍हाङला सेमरी थान्‍तोःला। अनि चुरी चुह्रङ् भिसी भ्रिमुला, खालैला ली च्‍यासी आहिन, तर म्‍हिसे लबा गे अन्‍छार लागि सुरु कम्प्युटरला चार्ज जिन्‍की लजिम। चुह्रङ् भिसी भ्रिमुला, खालैला ली च्‍यासी आहिन, तर म्‍हिसे लबा गे अन्‍छार निसाफ लबा परमेश्‍वरदा एनीगदेसे आबा भिसी प्रार्थना लबासे लमा जम्‍बुलिङरी परदेशी दोःसी चितेधोना एनीगदे परमेश्‍वर म्राङ्सी लोङ्‍गो। अनि चु थामा चा चु 17 पदरी चा गोर न्‍ही ताम मुला। अनि य्‍हाङसे चुरी विचार लइ। पहिलो ताम चा तिग भिसम य्‍हाङ चुरी परदेशी हिन्‍ना भिसी म्‍हन्‍तोःला। य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी, चु संसाररी चा परदेशी अथवा प्रवासी भिसी य्‍हाङसे म्‍हन्‍तोःला है। य्‍हाङसे य्‍हाङ चा चु जम्‍बुलिङरी परदेशी हिन्‍ना भिसी म्‍हन्‍जी भिसम पापग्‍याम फेसी सोबारी ल्‍हानान सजिलो तला। य्‍हाङसे य्‍हाङदा ह्राङसे ह्राङदान ङोसेतो है, ङा हाला? चु जम्‍बुलिङरी मुला य्‍हाङ। चु जम्‍बुलिङरी सोबा धुइरी ङा हाला? ङाला परिचय तिग? ङा हानाङला म्‍हि? ङा हानाङला नागरिक? हिन्‍बा जाम य्‍हाङ भौतिक रूपसे भिसी जाम य्‍हाङ नेपालला नागरिक हिन्‍ना अथवा चाहिँ कोही इन्डियाला नागरिक हिन्‍ना, कोही अथवा चाहिँ नि क्यानाडाला पीआर मुलाला, हैन? तर वास्तवरी भिसी जाम य्‍हाङ चा तिग मुला? य्‍हाङ चा चु दुनियाँरी अथवा चु संसाररी, चु जम्‍बुलिङरी चा य्‍हाङ हन्‍दामन स्‍यु चा, अथवा चाहे क्यानाडारी स्‍युगै, चाहे अमेरिकारी स्‍युगै, चाहे इन्डियारी, चाहे नेपालरी, चाहे हन्‍दामन स्‍युगै, य्‍हाङ चा चुरी चा, चु जम्‍बुलिङरी चा प्रवासी हिन्‍ना, परदेशी हिन्‍ना। ङाइ चु नेपालीरी भजन, ख्रीष्‍टीय भजन मुला ले गोर की, हैन? 387 नम्बर भजन, हैन? 387 है। फेरि भिमुला ले, "यो बाटो फेरि म हिँड्ने छैन, बटुवा म एक तीर्थयात्री हुँ।" है? अनि थे ङाइ ढन्‍मुला। अनि य्‍हाङ चा चुरी चा चु जम्‍बुलिङरी चा, चु संसाररी अथवा चु दुनियाँरी चा य्‍हाङ चा खालि प्रवासी हिन्‍ना, परदेशी हिन्‍ना भिसी य्‍हाङसे घोजी भिसम, य्‍हाङसे ह्राङसे ह्राङदान य्‍हाङसे चाहिँ ङोसेजी भिसम य्‍हाङदा चु संसाररी पापग्‍याम फेसी सोबदा सजिलो तला। हालैनोन परदेशरी मुमा जथाभावी लसी, लापरवाही लसी आभ्र, तर लोङ्सी होसियारी साथ चिला, हैन? परदेशरी मुमा चाहिँ, म्‍हिला अर्कोला देशरी मुमा। तर रोधु कति जना विदेशरी गे लबरी सेबा जगदे मुलाला, मुला, हैन? कोही विभिन्न कारणसे विदेशरी सेबागदे मुला, पढ्दिबरी सेबा जगदे मुला। अनि म्‍हिला देशरी स्‍युमा चाहिँ ह्राङ जथाभावी लसी आभ्र, हैन? एकदम चा देबासेन चबा, आदेबासेन चबा अथवा थुङला देबासेन थुङबा, आदेबासेन थुङबा अथवा लाला देबा गेनोन लबा, आदेबा गेनोन लबा, थेरले आभ्र विदेशरी मुमा, परदेशरी मुमा। य्‍हाङ लोङ्सी होसियारी साथ थेला थे देशला कानुन पालन लसी अथवा थे एकदम चाहिँ नि थेरी चा एकदम होसियार लसी माम कि चिला, जोसुकै तसैन। थेह्रङ्न लसी य्‍हाङनोन चु जम्‍बुलिङरी सोबा धुइरी य्‍हाङला दिम चु आहिन, तर य्‍हाङ मी चुरी परदेशी हिन्‍ना भिसी म्‍हन्‍जी भिसम पापग्‍याम फेसी सोबदी सजिलो तला। परदेशरी चा, परदेश भिबा चा हाइमैनोन मोजमस्ती लबा ग्‍ला आहिन, तर जुन गेला लागिरी थेरी निबा मुला थे गे लसी जिन्‍माहेन्‍, थे गे जिन्‍मादेन दोःसी ह्राङला दिमरी हातोःला। दोःसी ह्राङला दिमरी फेरि हातोःला। य्‍हाङनोन य्‍हाङला दिम चा, य्‍हाङला स्थायी दिम चा, य्‍हाङला एकदम पक्‍का य्‍हाङला दिम चा स्‍वर्ग हिन्‍ना। अनि य्‍हाङ चु संसाररी चा, चु जम्‍बुलिङरी चा खालि य्‍हाङ चा परदेशीदेन प्रवासी हिन्‍ना भिसी चा य्‍हाङसे घोतोःला। तर हालहालैसे चा, हालहालै विश्‍वासीगदे चा य्‍हाङसे च्‍यामा चा ओहो थेनी मी चुरी जम्‍बुलिङरीन सदनला लागिरी सोला भिबा ह्राङ लसी, हैन? गे लबा, सदनला लागिरी चुरी संसाररीन हाइमै आसी अथवा चुग्‍याम चुरीन सदनला लागिरी चिला, सदनला लागिरी सोला भिबा ह्राङ लसी व्यवहार लबा य्‍हाङसे म्राङ्मुला है। अनि फिलिप्पी 3:20री, फिलिप्पी 3:20री तिग भ्रिमुला भिसम य्‍हाङला नागरिकता स्‍वर्गरी मुला। है, य्‍हाङला नागरिकता स्‍वर्गरी मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङसे चा य्‍हाङ चुरी चु जम्‍बुलिङरी सोबा धुइरी य्‍हाङ चा चुरी परदेशी हिन्‍ना भिसी म्‍हन्‍तोःला। थे चा महत्त्वपूर्ण कुरा, महत्त्वपूर्ण ताम हिन्‍ना। अनि चु 17 पदरी अर्को ताम भ्रिमुला, अर्को ताम मुला चुरी। अनि थे चा तिग मुला भिसम खालैलन ली च्‍यासी आहिन, तर म्‍हिसे लबा गे अन्‍छार निसाफ लबा परमेश्‍वरदा एनीगदेसे आबा भिसी प्रार्थना लबासे लमा जम्‍बुलिङरी परदेशी दोःसी चितेधोना एनीगदे परमेश्‍वर म्राङ्सी लोङ्‍गो। दोस्रो ताम चा तिग भिसम य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन लोङ्सी भ्रतोःला। चु संसाररी, चु दुनियाँरी, चु जम्‍बुलिङरी चिबा धुइरी, जम्‍बुलिङरी सोबा धुइरी य्‍हाङ चा परमेश्‍वरदेन लोङ्सी भ्रतोःला। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा ङोसे मुलमाले, हैन? परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे ङोसेजी, परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे स्‍याप्‍जी। परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे स्‍याप्‍जी। थेतबासेलमा चाहिँ परमेश्‍वर हारङ्बा मुला भिबा चाहिँ य्‍हाङसे था याङ्जी। थे भिमादेन य्‍हाङ चा थे परमेश्‍वरदेन लोङ्तोःला। अनि हालहालैसे चा नि परमेश्‍वर ज्‍यना लसी ङोला आसेबासे लसी, ज्‍यना लसी परमेश्‍वरदा आस्‍याप्‍बासे लसी अनि परमेश्‍वरदेन लोङ्तोःबा ग्‍लारी परमेश्‍वर आलोङ्ना ओहो परमेश्‍वरदा ठट्टा ह्राङ ङाम्‍सी अथवा परमेश्‍वरदा ठट्टा लसी, परमेश्‍वर मी ठट्टा का भिबा ह्राङ लसी माम कि व्यवहार लबान य्‍हाङसे म्राङ्मुला है। परमेश्वर चा खालि दयामाया लबा अनुग्रह, हैन? परमेश्वर चा खालि दयामाया लबा, कृपा लबा, थार्बा पिन्बा जे परमेश्वर आहिन, तर न्याय अथवा निसाफनोन लबा परमेश्वर हिन्ना भिसी य्हाङसे घोतोःला। य्हाङसे सेतोःला, सेमरी मान्दोला है। परमेश्वर चा खालि दयामाया जे लबा चा है, कृपा जे लबा चा, क्षमा जे पिन्बा चा है, थार्बा जे पिन्बा चा परमेश्वर आहिन, तर परमेश्वर न्याय लबा चा परमेश्वर, इन्साफ लबा चा, निसाफ लबा चा परमेश्वरनोन हिन्ना भिसी चा य्हाङसे घोतोःला। ओमी परमेश्वरला न्याय चा चु जम्बुलिङला म्हिगदेसे लबा ह्रङ्बा म्हिला ली च्यासी, म्हिला अनुहार च्यासी लबा न्याय आहिन। चु जम्बुलिङरी च्याजी भिसम, हैन? चु अदालतरी निजी भिसम, ओहो, म्हिला ली च्यासी, हैन? चुला पावर, थेला पावर च्यासी, थेला शक्ति च्यासी न्याय लसी पिन्ना, होइन? अनि यहाँ थे मुलले ठुलालाई चैन सानोलाई ऐन, होइन? अनि यहाँ चाहिँ थे च्याटगरी यहाँ थे मुला, होइन? तर परमेश्वरला न्याय चा थेह्रङ्बा आहिन, परमेश्वरला निसाफ चा थेह्रङ्बा आहिन। परमेश्वरसे चुरी भिमुला, खालैलान ली च्यासी आहिन, तर म्हिसे लबा गे अन्सार निसाफ लबा परमेश्वरदा एनीगदेसे आबा भिसी प्रार्थना लबा। य्हाङसे आबा भिसी प्रार्थना लबा, य्हाङसे परमेश्वरदा ङोसेसी कोम प्रार्थना लबा चा, होइन? अनि परमेश्वरदा य्हाङसे आबा भिसी प्रार्थना लबा, परमेश्वरदा ङोसेबा भिसी य्हाङसे भिदिम य्हाङसे परमेश्वरदा ज्यना लसी ङोसेतोःजी, होइन? परमेश्वरदा ङोसेमुला भिसी आत नि, परमेश्वरदा साँच्चै ङोसेतोःजी, हिन्मन ङोसेतोःजी। अनि ङोसेमा चाहिँ परमेश्वर चा खालि दयामाया लबा जे, थार्बा पिन्बा जे परमेश्वर आहिन, परमेश्वर निसाफ लबा चा परमेश्वरनोन मुला। अनि परमेश्वरसे हालैला ली च्यासी निसाफ आल, हालैला तिगै पद च्यासीन निसाफ आल, परमेश्वरसे निष्पक्ष, होइन? निष्पक्ष न्याय लला। खालैला ली आच्याना बराबर थे चाहिँ नि म्हिला गे अन्सार, है? चुरी भ्रिमुला, म्हिसे लबा गे अन्सार निसाफ लबा परमेश्वरदा एनीगदेसे आबा भिसी प्रार्थना लबासे लमा जम्बुलिङरी परदेशी दोसी चितेधोना एनीगदे परमेश्वर म्राङ्सी लोङ्गो, परमेश्वरदेन लोङ्गो भिसी चुरी भ्रिमुला। परमेश्वरसे हालैलान ली च्यासी न्याय आल, तर निष्पक्ष न्याय लला। थेतबासेलमा य्हाङ जम्मान परमेश्वरदा ङोसेबा थेला झा झामेगदे तिरे परमेश्वरला ङाच्छा राप्तोःला। ओमी परमेश्वरदा य्हाङसे चुरी जम्बुलिङरी चिमा, जम्बुलिङरी सोमा चाहिँ य्हाङसे तिग लजी? य्हाङ खाह्रङ् लसी सोजी, खाह्रङ् लसी भ्रजी? परमेश्वरला वचन तिग लसी य्हाङसे परमेश्वरला वचनदा तिग लजी? खाह्रङ् लसी व्यवहार लजी? भिबा चा तामला, जम्मान तामला य्हाङसे हिसाब पिन्तोःला भिसी सेसीमा घोसीमा य्हाङ चा परमेश्वरदेन लोङ्सी भ्रतोःला। तब य्हाङ पापग्याम फेसी सोहामला। 2 कोरिन्थी 5:10 री भ्रिमुला। 2 कोरिन्थी 5:10 री भ्रिमुला। य्हाङदा था मुला कि य्हाङ जम्मान परमेश्वरला न्याय आसनला ङाच्छा राप्तोःला। 2 कोरिन्थी 5 ला, ङाइ पढ्दी है। 2 कोरिन्थी 5:10 री छोरै भिमुला। तिग्दा भिसम निसाफ लबा धुइरी य्हाङ जम्मान ख्रीष्टला ङाच्छा राप्तोःला। थे धुइरी य्हाङसे ल्हुइरी मुबा धुइरी ज्यबा आज्यबा खाह्रङ्बा गे लबा मुला, थे अन्सार य्हाङदा ख्रीष्टसे निसाफ लला। है, य्हाङ जम्मान प्रभुदा विश्वास लबागदे चा, विश्वास लबागदे थे न्याय आसनला ङाच्छा, प्रभु येशू ख्रीष्टला ङाच्छा य्हाङ जम्मान राप्तोःला। चु चा स्वर्गरी निला कि नरकरी निला भिसी न्याय लबा ग्ला आहिन चु चा। चु चा खाल्से इनाम याङ्ला, इनाम याङ्ला कि आयाङ भिबा चा न्याय लबा चा, इन्साफ लबा चा ग्ला हिन्ना। थेतबासेलमा य्हाङ थे चा नरकरी, हे ख्रीष्टला न्याय आसनला ङाच्छा राप्सी चा य्हाङ हेग्यामसे नरकरी निबा ग्ला आहिन थे चा। तर थे चा य्हाङसे इनाम याङ्बादेन आयाङ्बा निर्णय लबा ग्ला, याङ्बादेन आयाङ्बाला निसाफ लबा ग्ला हिन्ना थे। अनि य्हाङ चा अथवा हामीले, य्हाङसे चा इनाम याङ्मुवा अथवा य्हाङसे हप्की याङ्मुवा? इनाम याङ्मुवा, य्हाङदा प्रभुसे थेरी चा हरङ लसी चाहिँ नि प्रभुसे थेरी व्यवहार लला य्हाङदा भिबा चा थे न्याय लबा थे चा ग्ला हिन्ना। थेतबासेलमा य्हाङ चा परमेश्वरदेन लोङ्सी भ्रतोःला चु य्हुल्सारी, चु जम्बुलिङरी मुमा। तिग्दा भिसम य्हाङ परमेश्वरला ङोन्छाङ अथवा परमेश्वरला ङाच्छा तिरे राप्तोःला। जम्मान प्रभुदा विश्वास लबागदे अथवा प्रभुदा विश्वास आलबागदे प्रभुला ङोन्छाङ निला। प्रभुदा आसेबागदे, प्रभुदा ङोन आसेबागदे, परमेश्वरदा ङोन आसेबागदे हेरी निबा अवस्थान आरे। थेरी निनोन आनि। चु ग्ला चा प्रभुदा विश्वास लबागदेसे इनाम याङ्बा कि आयाङ्बा अथवा हरङ्बा चाहिँ नि थेरी इनाम याङ्बा भिबा चा अथवा स्याबासी याङ्बा कि अथवा हप्की याङ्बा भिबा ग्ला हिन्ना। थेला निर्णय तबा ग्ला हिन्ना थे चा। थेतमासे य्हाङ चा चु संसाररी चिमा, चु ल्हुइरी सोमा य्हाङ चा चु जम्बुलिङरी सोबा धुइरी य्हाङ चा परमेश्वरदेन लोङ्सी भ्रतोःला। तिग्दा भिसम य्हाङसे परमेश्वरदा ङोसेबा मुला। है? अन्तिम ताम चा सोम, तेस्रो ताम चा चुरी चुराले भ्रिबा मुला। अनि चु 18 ग्याम मार, 18 देन 20 धोना, ङाइले गोर्की जे, हेग्यामसे गोर्की चा, गोर्की जे ताम पाङ्गिला मुला। तिग्दा भिसम आखे बेबे हेन्से तेन्सी खबा गे आखेल्बा रिमठिमग्याम एनीगदेदा फेबाला लागिरी परमेश्वरसे गाते ल्हानान पापला सय फाजी भिबा ताम एनीगदेदा थानोन मुला। एनीगदेदा थानोन मुला। है? थे सय चा नाश तसी निबा म्‍हर म्‍हुइग्‍याम फाबा सय ह्रङ्‌बा आहिन, तर ग्‍लुसीन ग्‍लुबारी आखम्‍बा ख्रीष्‍टला काग्‍याम एनीगदेला पापला सय फासी एनीगदेदा थार्ना लबा हिन्‍ना। ख्रीष्‍ट बलि पिन्‍बा तिगै दोषदेन दाग आरेबा ग्‍यु बोगो ह्रङ्‌बा दोजी। चु तेस्रो ताम, थेर ताम चाहिँ, चु तेस्रो ताम चा य्‍हाङसे ख्रीष्‍टला बलिदानदा ढन्‍तोःला। य्‍हाङसे ख्रीष्‍टला बलिदानदा ढन्‍तोःला। य्‍हाङ चु संसाररी अथवा चु जम्‍बुलिङरी पापग्‍याम फेसी सोबाला लागिरी, परमेश्‍वरदा सेम निबा जीवन सोबाला लागिरी य्‍हाङसे ख्रीष्‍टला बलिदानदा ढन्‍तोःला। ख्रीष्‍टला बलिदानदा सेमरी थान्‍तोःला। ख्रीष्‍टला बलिदानदा म्‍लेःला आते। य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी सोबा धुइरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा खाह्रङ् लसी पापग्‍याम थार्बा दोन्‍बा भिबा सत्यता चा खाइमान म्‍लेःला आते। है? अंग्रेजीरी भिमुला, taken as granted, taken as granted, taken for granted भिमुला अंग्रेजीरी। थेला अर्थ चा तिग भिसम, थे भिबा चा ओसन याङ्बा स्‍हे भिसी म्‍हन्‍बा ताम। होइन? ओसन याङ्बा स्‍हे भिसी म्‍हन्‍बा ताम। है? ओबे, खाइमा खाइमा य्‍हाङ चा, य्‍हाङ विश्वासीगदेसेनोन थार्बा अर्थात् मुक्ति, नेपालीरी मुक्ति पाङ्गे, होइन? य्‍हाङला ग्‍योइरी, तामाङ ग्‍योइरी थार्बा। है? थार्बा चा अथवा मुक्ति चा ओसन याङ्बा स्‍हे हिन्‍ना भिसी म्‍हन्‍बा मुला। थे सत्यन हिन्‍ना। थे चा सत्यन हिन्‍ना। है? य्‍हाङसे मुक्ति चा अथवा थार्बा चा ओसन याङ्बा हिन्‍ना। य्‍हाङसे तिगै गे लसी याङ्बा आहिन। य्‍हाङसे कमाइदिबा आहिन। य्‍हाङसे तिगै दान पुण्य लसीमाम अथवा तिगै ज्‍यबा गे लसीमाम याङ्बा स्‍हे आहिन चु मुक्ति चा, चु थार्बा चा। है? य्‍हाङसे ओसन याङ्बा, सित्तैरी याङ्बा परमेश्‍वरला वरदान हिन्‍ना। एफिसी 2ला 8देन 9री भ्रिमुला, विश्वासग्‍याम, नेपाली लिपि विश्वासद्वारा अनुग्रहबाट तिमीहरूले उद्धार पाएका छौ भिसी भ्रिमुला। है? अब तामाङ ग्‍योइरी पाङ्से भिसम विश्वासग्‍याम, अनुग्रहग्‍याम विश्वासग्‍याम। है? अनि य्‍हाङसे उद्धार चा सित्तैरी याङ्बा हिन्‍ना, चु परमेश्‍वरला वरदान हिन्‍ना। य्‍हाङसे तिगै गे लसी याङ्बा आहिन, तिगै ज्‍यबा गे लसी अथवा चाहिँ य्‍हाङसे दान पुण्य लसी अथवा य्‍हाङ एकदम ज्‍यबा असल म्‍हि दोसी, एकदम ज्ञानी म्‍हि दोसी वा चु दोबा कारण चाहिँ लसी य्‍हाङसे चु थार्बा याङ्बा आहिन। चु य्‍हाङसे सित्तैरी याङ्बा हिन्‍ना, तर थेला लागिरी प्रभु येशूसे ह्राङला चाहिँ कासे सय फाबा मुला। य्‍हाङला थार्बाला लागिरी, य्‍हाङदा थार्बा पिन्‍बाला लागिरी, य्‍हाङदा उद्धार मुक्ति पिन्‍बाला लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे ह्राङला कासे सय फाबा मुला। ह्राङला कासे, स्‍य्‍हान्‍दो तिगै बोगोला कासे अथवा राला कासे अथवा तिगै स्‍य्‍हान्‍दो हाँस अथवा नगा अथवा तिगै स्‍हेला कासे आहिन कि ह्राङलान, प्रभु येशूला ह्राङलान कासे य्‍हाङला उद्धारला सय फाबाला मुला। य्‍हाङला थार्बाला सय फाबाला मुला। अनि थे ताम य्‍हाङसे खाइमान म्‍लेःला आते। चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिमुला, 18 पदरी, तिग्‍दा भिसम आखे म्‍हेमेहेन्‍से तेन्‍सी खबा गे आखेल्‍बा रिमठिम। चुरी चा, य्‍हाङला चुरी तामाङ ग्‍योइरी चा गे आखेल्‍बा रिमठिम भिमुला, ज्‍यार्ती ग्‍योइरी चा व्यर्थका रीतिरिवाज। तर अब कतिपय य्‍हाङदा नेपाली शब्दन य्‍हाङसे घोबादा गाह्रो मुला भिसम कतिपय तामाङ शब्दन घोबादा य्‍हाङदा गाह्रो मुला। होइन? य्‍हाङला बोलीचालीला शब्दगदे कति अब आरे, होइन? चु भ्रिगुलारी, बाइबलरी। अनि बोलीचालीरी य्‍हाङसे चु शब्दगदे चलाइ आदिनी। थेतबासेलमा कतिपय शब्द य्‍हाङदा घोबादा गाह्रो तला। आखेल्‍बा, गे आखेल्‍बा भिमुला चुरी, होइन? ङाइनोन आघोनी। तर ज्‍यार्ती ग्‍योइरी चा भ्रिमुला, तिग्‍दा भिसम व्यर्थका रीतिरिवाज। तिमीहरूको पिता पुर्खादेखि आएका व्यर्थका रीतिरिवाज भिसी भिमुला। चुरी चा एन्‍ना आखे म्‍हेमेहेन्‍से तेन्‍सी खबा गे आखेल्‍बा रिमठिमग्‍याम एनीगदेदा फेबाला लागिरी परमेश्‍वरसे कदे ल्‍हानान पापला सय फाजी भिबा ताम एनीगदेदा थान मुला। है? य्‍हाङसे घोजिन्‍जी मले, है? प्रभु येशूसे य्‍हाङला लागिरी खाह्रङ्‌बा बलिदान लजी, प्रभु येशूसे खाह्रङ्‌बा दुःख नाजी, प्रभु येशूसे खाह्रङ्‌बा अपमान नासी य्‍हाङला लागिरी क्रुसरी च्‍योजी, का बगाइदिजी, थे खाह्रङ्‌बा अपमान, क्रुसरी च्‍योजी, च्‍योसी जिन्‍बा बेलारीन खाह्रङ्‌बा अपमान नाजी, प्रभु येशू नास्‍युजी, थान मुला मले, य्‍हाङसे घोजिन्‍जी मले थे। तर थे म्‍लेःला आते य्‍हाङसे। थे चा म्‍लेःला आते। य्‍हाङसे कहिलेकाहीँ चाहिँ य्‍हाङ स्‍य्‍हान्‍दो गेगदेरी व्यस्त तमा, अनि य्‍हाङला अरू, अर्को कुरा, तामगदेरी व्यस्त तमा चाहिँ य्‍हाङसे म्‍लेःपिन्‍मुला कहिलेकाहीँ। तर म्‍लेःला आते। थे था मुला, य्‍हाङसे घोजिन्‍बा ताम हिन्‍ना। ङाच्‍छान घोबा हिन्‍ना, ओति बेलान घोबा हिन्‍ना। य्‍हाङसे भर्खर विश्‍वास लबा बेलान चु ताम घोबा हिन्‍ना। प्रभु येशूसे य्‍हाङला लागिरी चुह्रङ्बा दुःख नाजीम, चुह्रङ्बा चाहिँ कष्ट नासी प्रभु येशू चा य्‍हाङला लागिरी क्रुसरी बलिदान तजीम, क्रुसरी सिजीम, क्रुसरी, थेग्‍याम चाहिँ प्रभु येशूदा थेरी धुर्सारी लुजीम, अनि सोमरे लिच्‍छा प्रभु येशू दोःसी छोम्‍बो दोजीम भिबा ताम य्‍हाङसे घोजी मले, थे बेलान घोजी मले, तर म्‍लेःला आते, है? थे ढन्‍तोःला य्‍हाङसे, थे ढन्‍तोःला, म्‍लेःला आते। तबासे य्‍हाङ चा पापग्‍याम फेसी सोखम्‍ला। है? य्‍हाङला पापला सय फाबाला लागिरी, य्‍हाङला पापला मूल्य फाबाला लागिरी येशू ख्रीष्‍टसे थे जम्‍मान गे लजी, लस्‍युजी। प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे जम्‍मान थे सय फाबाला लागिरी थे दुःख नास्‍युजी। थे कष्ट नास्‍युजी। अनि धुर्सा न्‍हङधोनान प्रभु फेप्‍जी। होइन? थे सय चा नाश तसी निबा मार मुइग्‍याम फाबा सय ह्रङ्‌बा आहिन। मार मुइग्‍याम आहिन। मार मुइ मी नाश तसी निबा सेका। होइन? तर प्रभुसे ह्राङलान कासे, तर ग्‍लुसिन ग्‍लुबारी आखम्‍बा, नेपालीरी अनमोल भिमुला, होइन? अनमोल भि, थेन्‍बा ल्‍यउ, ग्‍लुसी ग्‍लुबारी आखम्‍बा, हालैसे ग्‍लुसी ग्‍लुला आखम्‍बा, है? ग्‍लुसी ग्‍लुबारी आखम्‍बा ख्रीष्‍टला काग्‍याम एनीगदेला पापला सय फासी एनीगदेदा थार्ना लबा हिन्‍ना। थे प्रभु येशूला काला, थे प्रभु येशूला बलिदानला थे सय चा य्‍हाङसे सदन य्‍हाङला सेमरी ढन्‍सी चितोःला, ढन्‍सी चितोःला। थेह्रङ् तमाहेन्‍से चु हिब्रू 12 अध्यायला 3 पदरी, थेह्रङ् तमाहेन्‍से का भ्रिमुला, हिब्रूदा भ्रिबा, हिब्रूदा चु पत्र भ्रिबा, चिठी भ्रिबा लेखकसे चुह्रङ् भिमुला, हिब्रू 12ला 3 पदरी। एनीगदेदा सुर्दा आतबादेन सदन विश्‍वासरी चिबाला लागिरी पापीगदेसे बेइज्‍जत लमा नाबा येशूदा च्‍यागो। 4 पदरी, एनीगदे पापला शक्तिगदेदेन छ्‌याम छेमा सिबाधोना मी तबा आरे। चु 4 पदरी, एनीगदे पापला शक्तिगदेदेन छ्‌याम छेमा सिबाधोना मी तबा आरे। भिबा चा तिग चा? एनी पापला शक्तिगदेदेन छेमा, पापला शक्तिगदेदेन छ्‌याम एनी छेमा सिबाधोना मी तबा आरे। एन्‍से पापला शक्तिगदेदेन छेचिबा मुला, पापला शक्तिगदेदेन एन्‍ना संघर्ष मुला, तर एनी सिबाधोना छेबा आरे। एनी ओते साह्रो लडाइँ मी लबा आरे, लतोःबा आरे हात्तोन। भिबा चा चु हिब्रूला, हिब्रू विश्‍वासीगदेदा भ्रिमुला, हिब्रूला चु भ्रिबा लेखकसे, भ्रिखेनसे। अनि प्रभु येशू ख्रीष्‍ट मी य्‍हाङला लागिरी सिसीन पिन्‍जी प्रभु येशूसे। प्रभु येशू य्‍हाङला पापग्‍याम य्‍हाङदा थार्बा पिन्‍बाला लागिरी प्रभु येशूसे ह्राङला ज्‍याननोन पिन्‍जी। ह्राङला प्राणनोन पिन्‍जी प्रभु येशूसे। है, य्‍हाङसे चु संसाररी चु दुनियाँरी सोबा धुइरी य्‍हाङसे ओते, य्‍हाङसे ज्‍याननोन पिन्‍बासम्म, एकदम य्‍हाङसे सितोःबासम्म य्‍हाङसे लडाइँ लबा आरे माले। हैन? थेतबासेलमा य्‍हाङ चा प्रभु येशू ख्रीष्‍टला बलिदानदा हर समय, हर क्षण ढन्‍सी, सदन ढन्‍सीमा य्‍हाङ चा सोतोःला। थेह्रङ् तजी भिसम य्‍हाङ चा परमेश्‍वरदा सेम निबा, पापग्‍याम फेसी परमेश्‍वरदा सेम निबा जीवन चु य्‍हुलरी अथवा चु जम्‍बुलिङरी सोहम्‍ला। अनि गलाती 5ला 1 पदरी, गलाती 5ला 1 पदरी चुह्रङ् लसी भ्रिमुला, थे अन्तिम ङाइ पढ्दी, गलाती 5ला 1री चुह्रङ् लसी भ्रिमुला। य्‍हाङदा ठिमला तहग्‍याम ख्रीष्‍टसे फेबा हिन्‍ना। थेतबासेलमा भङ्‍बा तसी चिउ, ओच्‍छे दोःसी थे ठिमला नोकर दोबारी थामाइगो। चु भिबा चा, चु चा खास गलातियाला विश्‍वासीगदेदा भ्रिबा हिन्‍ना। गलातियाला विश्‍वासीगदे चा ल्‍हाना ह्रङ्‌बान थेनीगदे चा ङाच्‍छाला यहूदीगदे मुबा चा। थेतबासेलमा हेन्‍से चा चु यहूदीला ठिमगदे, हैन? यहूदीला व्यवस्था, ज्‍यार्दी ग्‍योइसे भिमा व्यवस्था, हैन? व्यवस्था पालन लतोःबा, व्यवस्था तेन्‍तोःबा, व्यवस्था आतेन्‍नी भिसम मुक्ति आयाङ्, थार्बा आयाङ् भिसी हेन्‍ना गुङरी प्रचार लबा म्‍हिगदे, लोप्‍बा म्‍हिगदे हाजी। थेतबासेलमा हेनीगदे, ओहो, हिन्‍बा कि तिगै भिसीमा, हेन्‍से चा हेनी जकी अलमल तबा, जकी अन्‍योलरी पर्दिबा ताम म्राङ्‌मुला य्‍हाङसे, हैन? चु गलातीला पुस्तक य्‍हाङसे पढ्जी भिसम, है। तर चुरी पावलसे गलातियाला विश्‍वासीगदेदा चा तिग भिमुला भिसम, य्‍हाङदा ठिमला तहग्‍याम ख्रीष्‍टसे फेबा हिन्‍ना। ख्रीष्‍टसे फेजिन्‍जी ठिमला तहग्‍याम, ठिमला अधीनग्‍याम य्‍हाङदा ख्रीष्‍टसे छुटकारा पिन्‍जिन्‍जी। थेतबासेलमा भङ्‍बा तसी चिउ, भङ्‍बा तसी चिउ, बलियो तसी चिउ। ओच्‍छे दोःसी थे ठिमला नोकर दोबारी थामाइगो। य्‍हाङदा थेह्रङ् लसी प्रभुसे, प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चा थे संसारला व्यर्थला तामगदेग्‍याम, व्यर्थला य्‍हाङला म्‍हेमे, आखे म्‍हेमेहेन्‍दे, हेन्‍से हाबा रिमठिमग्‍याम, व्यर्थला य्‍हाङला चालचलनग्‍याम, परम्पराग्‍याम परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा छुटकारा तोन्‍जिन्‍जी। अनि य्‍हाङ छुटकारा याङ्बा म्‍हिगदे चा होशियार तसी सोतोःला। अनि य्‍हाङ चा प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा छुटकारा पिन्‍बाला लागिरी, प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा थार्बा पिन्‍बाला लागिरी जुन सय फासी य्‍हाङदा छुटकारा पिन्‍बा मुला, अनि छुटकारा य्‍हाङदा जुन प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे थार्बा पिन्‍बा मुला, थेरी य्‍हाङ चा स्थिर ततोःला। थेरी य्‍हाङ चा एकदम कोङ्सी, एकदम भङ्सी चितोःला। थेतबासेलमा य्‍हाङसे चु तिनीला खण्डग्‍यामसे चुरी अरु स्‍य्‍हान्‍दोन मुला, तर थेसे तिग भिमुला भिसम, प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चा य्‍हाङदा थार्बा पिन्‍बाला लागिरीन, य्‍हाङला लागिरीन सृष्‍टिला ङाच्‍छाहेन्‍दे, तिगै सम्म जम्‍मानसे सबभन्‍दा ङाच्‍छाहेन्‍देन नियुक्त तसी, अनि ठिक समयरी य्‍हाङला लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चा संसाररी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खबा हिन्‍ना। अनि य्‍हाङला लागिरी बलिदान तबा हिन्‍ना भिसी भ्रिबा मुला। अनि परमेश्‍वरसे य्‍हाङला लागिरी चुदे ल्‍हाना, चुदे घ्रेन गे परमेश्‍वरसे लसी पिन्‍जी। थेतबासेलमा य्‍हाङसे ख्रीष्‍टला थे बलिदानदा खाइमान म्‍लेःला आत। परमेश्‍वरला थे मायादा, परमेश्‍वरला थे दयामायादा, परमेश्‍वरला थे चाहिँ नि य्‍हाङदा लबा चा, परमेश्‍वरला थे मायादा य्‍हाङसे सदैनोन ढन्‍तोःला। यदि य्‍हाङसे चु लजी भिसम य्‍हाङ पापग्‍याम फेसी परमेश्‍वरदा सेम निबा जीवन सोहम्‍ला चु संसाररी। चुनौती मुला, सजिलो आरे, सजिलो आरे, गाह्रो मुला। तर जब य्‍हाङसे चु तामगदेदा सेमरी थान्‍सी, चु तामगदेदा ढन्‍सी, अनि चु तामगदेदा य्‍हाङसे मनन लसी य्‍हाङसे भ्रजी भिसम, अनि साँच्‍चिन य्‍हाङ परमेश्‍वरदा सेम निबा, थे पापग्‍याम फेबा, पापग्‍याम अलग तबा थे जीवन य्‍हाङसे चु जम्‍बुलिङरी सोहामला। थेतबासेलमा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङादुगु, चु वचनदा य्‍हाङसे मनन लइ है। ओर्सम ताम चुरी ह्राङले गुङरी पिन्‍जी, चु बोलाजी, पहिलो चा य्‍हाङ चुरी परदेशी हिन्‍ना भिसी म्‍हन्‍तोःला। य्‍हाङ चु संसाररी सधैँभरि सोबा आहिन। सदाला लागिरी य्‍हाङ चु संसाररी सोबा आहिन। य्‍हाङ चुरी संसाररी चा प्रवासी, परदेशी हिन्‍ना। य्‍हाङला स्थायी दिम स्‍वर्गरी मुला। य्‍हाङला नागरिकता स्‍वर्गरी मुला। थेतमासे य्‍हाङ चुरी मोज मस्ती लसी चिबाला लागिरी चुरी जम्‍बुलिङरी आरे। चुरी चा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा पिन्‍बा गे, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा पिन्‍बा जिम्‍मेवारी पूरा लसी य्‍हाङ चा तिरे परमेश्‍वरला दिमरी, य्‍हाङला स्थायी दिमरी दोःसी नितोःला। है, थे सेमरी थान्‍तोःला य्‍हाङसे, है। दोस्रो चा य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन लोङ्सी भ्रतोःला। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे ङोसेबा मुला, हैन? परमेश्‍वरदा ङोसेबा भिसी य्‍हाङसे पाङ्बा हिन्‍सम, य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा ङोसेबा मुसम परमेश्‍वर खालि दयामाया लबा चा, थार्बा पिन्‍बा चा परमेश्‍वर आहिन, तर परमेश्‍वर निष्पक्ष न्‍याय लबा चा, म्‍हिला ली आच्‍याना, पक्षपात आलना न्‍याय लबा चा परमेश्‍वर मुला। थेतमासे परमेश्‍वरला ङोन्‍छा, परमेश्‍वरला सामु, परमेश्‍वरला ङाच्‍छा य्‍हाङ तिरे राप्‍तोःला। बङ्सी चा य्‍हाङसे जम्‍मान चु संसाररी, चु जम्‍बुलिङरी मुमा, य्‍हाङसे चु ल्‍हुइरी मुमा लबा गेगदेला हिसाब जम्‍मान पिन्‍तोःला भिसी चा सेसीमा य्‍हाङ चा परमेश्‍वरदेन लोङ्सी भ्रतोःला। तेस्रो ताम चा, अन्तिम ताम चा, य्‍हाङसे ख्रीष्‍टला बलिदानदा ढन्‍तोःला। ख्रीष्‍टला बलिदानदा हाइ म्‍लेला आते य्‍हाङ। ख्रीष्‍टला बलिदानदा म्‍लेजी भिसम य्‍हाङ जिन्‍जी। है? ख्रीष्‍टला बलिदानदा म्‍लेजी भिसम य्‍हाङ जिन्‍जी, खत्तम। है? ख्रीष्‍टला बलिदानदा य्‍हाङसे सदन ढन्‍सी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङला लागिरी तिगसम्म लजी, तिगधोना प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे लजी। य्‍हाङला लागिरी हरङ्गो दुःख नाजी। प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङला लागिरी दुःख नाबा जे आहिन। प्रभु येशू ख्रीष्‍टमी य्‍हाङला लागिरी सिबिन्‍जी, हैन? प्रभु येशू ख्रीष्‍टमी य्‍हाङला लागिरी धुर्सारी नाङरी सोमरेधोना धुर्सा नाङरी स्‍युजी, हैन? लुजी प्रभु येशू ख्रीष्‍टदम, हैन? अनि फेरि थेग्‍यामसे सोमरे लिच्‍छा प्रभु येशू ख्रीष्‍ट सोम्‍बो दोसी फेप्‍खजी, हैन? अनि चु जम्‍मान चा प्रभु येशू ख्रीष्‍ट य्‍हाङला लागिरी लबा हिन्‍ना। य्‍हाङला लागिरी हिन्‍ना। य्‍हाङला लागिरी। थेतबासेलमा चु जम्‍मान तामदा य्‍हाङसे ढन्‍तोःला। प्रभु येशू ख्रीष्‍टला बलिदानदा य्‍हाङसे हाइमेन म्‍लेना आते। यदि चु लजी भिसम य्‍हाङसे चा साँच्‍चिन चु जम्‍बुलिङरी सोबा धुइरी अनि पापग्‍याम फेसी परमेश्‍वरदा सेम निबा जीवन सोहामला। परमेश्‍वरसे ह्राङनी जम्‍मादान, य्‍हाङनी जम्‍मादान ल्‍हानान मोलम दोन्‍गै।